Hai ripengrang, uan angni bodyguard ong·a. Angni bodyguard-de achakrangsa. Ia manggittam, apsan, apsan. Ia bisong ma·ningsa, nikimina ia abigipa chongmotan ia angni angni bodyguard chongmotan walo saloni bodyguard. Anga jichi re·a bisongde re·paia mo chongmotan re·paia. Uan waloni bodyguard, maina chingode matchu cha·ogipa bang·a jokona. Bisongde chikaba chikaia, aiao ka·namjasa. Walode nokon napna on·ja. Bisongde manggittam balchichi chikaigen. Aiao, dinjalsa. Unigimin na·simang angona re·bana sikode, na·simang angona robana sikode, angna phone ka·e re·bana gita nanggen. Unigimin angni nokona napnade, na·simang simsakbibo, aro na·simang skatang re·banabe, re·bana sikode, angko grongna sikode, phone ka·esa re·babo. Balchichi chikaia bisongde. Da·o mangmangde chika dongkuja, indiba bilonge na·na laro bisongde. Aro ji wak do·o dakgiparangkoba balchichi chikataia. Ramram jahai bisongde. Dal·a, dal·a. Ia photo-sa chone nikenga. Angni bodyguard. Manderangde tangka paisa ra·e bodyguard rakkienga. Maina angade dal·a hajokona. Unigimin angade achakkosa bodyguard donskaengjok ripengrang. Naimna angni bimangkode back camera ka·janigimin na·simangna mesokatchengjok. Unigimin achakkosa anga angni bodyguard-ko ka·tarongjokmo. Indakimina ua achakrang bon·a chotna nangode angade namen duk ong·enok. Namen suk ong·jaojok. De donachengna ripengrang. Da·oba kam ka·nasa re·angenga. De, sakantinan. Bye bye.